بسم الله الرحمن الرحيم. باب الورع وترك الشبهات. Бек сакъ болмакъны гьакъындан, шекли затлардан. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Сиз ону енгил гёресиз, о Аллагьны янында бек уллу деп, Къуранда бир хабарны хабарлайгъанда, инсан енгил гёрюп къалма ярамай Аллагьны гери ургъан гьар бир буйрукъларын. إن ربك لبالمرصاد деп бир дагъы Къуран аятда айта. Аллагьу Таала бары да затгъа къарап тура, гёрюп тура. 589-нчу гьадисге гелдик. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما. Нуъман Баширни уланы, экисине де Аллагь рази болсун, قال, айтды: سمعت, мен эшитдим, رسول الله, Аллагьны элчисин, صلى الله عليه وسلم, يقول, айта туруп: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. Аллагьу Таала гьалалны да баян этген, гьарамны да баян этген, ай, ачыкъ этген. Шоланы арасында бираз адамлагъа шекли затлар да бар, бир-бир. Бары да затны Къуран айтмаса да, булай ишара булан айтылгъан затлар бар. Ону адам оьзю ойлашып, ва шо гьарам болса, шо да шулай гьарам болма герек деп, шекли затлар бар. Кёбюсю адам шону, бары да халкъ билими гьакъыллы тюгюл чю, эс табып, урушдуруп, билмей къала деп айта. فمن اتقى الشبهات, ким шекленеген затдан сакъ болуп, шону билгинчеге, яраймы, ярамаймы, шулай сакъ болса, استبرأ لدينه وعرضه, шо адам оьзюню динин де, оьзюню намусун да Аллагьны алдында да, инсанланы арасында да таза сакълагъан адамдыр, гьар бир ишде шекли ерлерден сакъ болса. ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. Ким шекли затлагъа, ярар, башгъа не эте деп, гёз юмуп, билмейген болуп этип юрюсе, وقع في الحرام, шексиз шо адам гьарамгъа да тюшер деп айта. Гьарамгъа да тюшер. Неге тюгюл эсе, шекли зат артда гьарам болуп баян бола. Башлап, тюшгюнчеге сорамакъ маслагьатлыдыр. كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. Бир къойчу йимик, сакълайгъан оьзюню малларын бир гери урулгъан авлакъны янына гийирмесин деп. Азына хантав болса, шону маллары, онда сетка ёкъ, гирип къалма бола. ألا وإن لكل ملك حمى. Шолай гьар пачаны оьзюню дазуву бар. وألا وإن حمى الله محارمه. Аллагьны да шолай оьзю салгъан дазулары бар. Шо дазулар да Аллагь гьарам этген ишлердир. Шолагъа ювукъ бармай, шолардан арек туруп. ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله. Шо кюйде адамны чархында бир гесек бар. Шо гесек яхшы болса, эт гесек, санлай санлары яхшы болур. وإذا فسدت, шо эт гесек яман болса, فسد الجسد كله, санлай адамны чархы пасат болур. Ай, яман хасиятлар, яман ишлер этеген болур. ألا وهي القلب. Пайхаммар айтды, шо юрек. Адамны юреги таза болса, этеген ишлери де яхшы болур. Юреги нас болса, бар этеген ишлери де нас болур. متفق عليه. Шу токъташгъан гьадисдир. Гьалал, гьарамны бизге Аллагьу Таала шунда масал гелтирди, бир авлакъ йимик. Авлакъда сакълама ярайгъан ери де бар, масалан, сакълама ярамайгъан биревню ери де бар. Шу биревню ери бар ерге багъып алып барма. Шолай гьарам затгъа да барма деп чакъыра. والحمد لله رب العالمين.